Baabuli kozo kobiri. Aso di sinji den gbelengini bonzuri font wa, PixelLab dana. Ogumaya font wa bile. To, di suchen ma wole, di wole ma wumbi ba ya se font na. Na police don di gumaya bile. Be na gonchi, nyo gonchi. Ti gumaya bile na nyazi. Na chi. Aha, nya zuchi dana. Kana na wumki PixelLab kana de application wana nambule. Na chi nyo buchi. Me da mati se PixelLab kana ka bala na design ya we. Kana ka bala na logo wa, bala na kuna dabata. Ana donc, to do sole do wole ngini. Na nyes police chinji. Police ke be, nye be nso da chi. Nyana. Police ke, nya lizu nkina. Nyana sina mu binge. Nyo goni ke nya nyuchi. Nya nyuchi iso da na binge. Nya nyuchi. Binge dodo. Aha, police mle, ya we font mle. To. Tena na, wenti de be na do bile na. Wenti application tena wana nambule. Anyo tena nyo sole sele télécharger, nyo budi chike. Wenti, ayu, sorry. Wenti nga chiri nyo nyala télécharger nando. Nyana. To, sinji kana do sole se do do. Nyana kana kama bunjade. Ke be, aha, nyana, ke gona bule kana do secteur. Donc, secteur kanga kama bunjade. Sima do, kige application wundi, kige wundi kifingi ga. Kige nyazi font kifingi ga. Nana ngani kite choro mbodi na, bilaga bilam. To, kalaga ma cha ma we, ma dana ke bondi change. Nyana ma dana ke. Nga ma teka mala ki télécharger. Ma teka mala ki télécharger. To, bika wenti nyala utiliser récemment na, tala ti ngwanti. Nyana. To. Lele dona, sima wole ngani danga lan télécharger du kwana china. Kana na mama teka mala télécharger bile. To, yele di bisi di kale nani. Numbudi nyede wundi lili nyala na télécharger wana ge. Na ma chi DaFont. Na ma ma den gogon dafont.com. To bi wana nyam zin gbok nyana DaFont. Nyama dona na nyu okay. Nya nyu okay na bila ki lancer. Yele bon kwani na dam chuko. Bo bilan télécharger mle. To, na ga abi gwana, nyam be zinga la te télécharger. Ma wole ngani nyanga zale te na mo ngwani de. Nya de wundi na to, nyana be, te de wundi wo gwana bile dabata. To, wunki nyo zole na ka nyala télécharger. Nyo zole nyam zala to, na kozo. Be. Chinji wa, to wan ten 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 ti be. Be kana ro be kana. Nyo sole, to font wa ten tena bile. Nyana, bika bizan da bo wole télécharger. Wole nyanga ni, nyile le nyam bizan télécharger na. Na chinji to ko Happy Chicken. Yele de la kle télécharger. Asale télécharger. Da, na na télécharger, won kinya jada na chige. Nyan manke. Dibos mo jada Happy Chicken. Nya maka bile na, na nyu search chi. Yani chige nya ma wunye jate na, na nyu search chi. Ama anya se yide na kirga nya bizungo ni nyu ABC to chi bile na. Talaga nya nyu na buntulu nya wundu da wana se dabata. Nyana. Nya sole nya ma Happy Chicken bile na, na nyu search. Mais bon, anya se na kere chi. Anya se na kere wun kinya jate na. Ilma bisma de. Momandingo. Momandin na chi. Momandin. To. Dukon nyam bizu nyu be roze. Ya na kere nyana ma nyu be roze. To be dender ngongoni. Nyana be dende ri ngogwan. Dana, nyana be dende ngogwan no bile. To bile ka bide tom cho. Dana bla na nyo, wunku nyo zole na ngwani be danda chi. Nyo cross la télécharger. Nyana be la ma download bile na. Police nyam be la télécharger na namo. To. De geze bile. To, yele kapsi de Happy Chicken wunku na bunjadana. Nama Happy Chicken. Na nyu search, yani chige ma nyu bile search. Nyaa maa bi tana na nyu bɛki gɔna. Haa, ka kiriki ga daa jaana, bɛki kiriki ga gɔna. Na nyu download. Nyu download. Maa yi su nyu. Mbi bu nyu so da, na nga bi si. Nyam bi zu n gbɔ nyanu zu. N walazi na ke nyu buro na bu walazi na bu chɔ nyu kozo. Haa, lɛri maa nyu kozo. To, daana bila. To, bɔ bi lan ki télécharger bila. Nyam bi zala télécharger bu do de ke kodo mo nyam bi zala télécharger. To, bi la télécharger do bila. Daana bi gon china na nyu télécharger. To, nya nyu télécharger na, me dene bi gon do. Na mbo ouvrir. Ndolo ke. Aha, domin na lili kuwa na. Na ndolo fichier. Nya dul nya de fichier wana. Yana Happy Chicken. To, mama dena na mbem iso da chi. Indo nya na si download daga boy. Aha, boy. Stockage de l'appareil. Download. To, na ma nyu. Ok. Ma na lili kuwa na bile yawi. Beki, ki gona bile. Happy Chicken. Ki gona bile na, na nyu cross. Nya nyu bombo nya si extraire, extraire. Na nyu. Ok. Aha. Impossible d'extraire Happy Chicken. Ce nom de fichier est déjà utilisé dans le dossier de destination. To, mama ngboki. Yele magabse, magabse. To. Magabse, yele pona kororo. Yele pona kre. Dupo W denge. Na kre. To. Wabbit Sans. Yele pokna. Wabbit Sans. Eka ke gona bla. Ba wuli nyanga ke den ma do chona. Na dupo kle. Download. To. Nya nyu download bla na le télécharger. Na la ouvrir. Na mbo lili kuwa na. Kila do kuwa nyana kuwa download da. Yele Mansuri. Na dana. Nyana kuwa download da. Na nyu change. Nyana beki. Wabbit. Na nyu. Ok. Impossible d'extraire Wabbit. Bon, ko déjà veno no ya. To, nangali. Nyede na, nyagali na nombuchi. Nyede PixelLab da. To, nyobo PixelLab da bile na, nambu font. Abi font mle. Donc, nyobo chi bile na, be, ti gona bile. Change na wuntu tuwe application rozum na bile. Na mboche. Wuntu wanya tinga nya la télécharger na ndo bile. Mais dan na se change na. Ada ga bisi. Dan na chicken windi feche. Police ndo ko gona tak che. Na na sun gona kiche na nyombo de che. Plus. Nyanyo windi kum. Fichier kum. Na njake de dari. Ado do se. Dale kan enregistrer download da nyombo de namu. Nyanyo download do bla na. Na njake. Beki gona bla. Chicken, Happy Chicken na nyoke. Nyanyo ku bla na. Be ti do. Na ngbo tirnga. Tige na tana zaga bida. Font wa. Un, deux, trois, quatre. Na nyu sélectionner. Nya nyu sélectionner ne, nya nakchi. Beki, ki gona bla. Happy. Wonti tolele dona. Ade be mi so da chi. Nya nyu, nya nas pinge. Nya gona nya nyu chi. Nya gbokna. Nya na bige na. Nya gbokna dro pinge. Nya gbokna pinge. Nya gbokna dro pinge. Tirnga. Happy Chicken de font wamle. To, umbi sinjia su disi. Se palam dama nambele. Umbi ge na, wonti PixelLab na. Dan wole ngani PixelLab. Ngani wa, wontu wanya, wumbu nyam bizila na telgeti. Ndo bu ma de projet wa da. Dana, ta tenga blana. Wonti tenka, tinji. Tan bizi, êtes-vous sûr de vouloir appliquer, sera perdu. Nyana. To, wontu wa ma goma na bele. To, wontu wa da, font wa tinga da gbo di mana, di ma timbele. Tinka nyam gbo nyam mana dondo. Nyana. Ombi de tom, kenam le. Ma va cobre sedio. Mo mugobu Docteur Isaka Wuro ciri wala ku vidéo tina. Dan zina da ma da ferfe ngini ban ma timna. Na ngini ban bezi ba kpo application wa bala na formation ba sina. Ero bezi sina ero nana. Ma va mi sedio. Iso wido kunyamini ni da tudu ngana la ero fere. Meze, digma Tem kuba naari ŋa meze miriki maja Professeur Zakari Tchagbale so tasi kwazi nyen so kori kudu kukuni kunyone nyen sina dana. So fana mi dali heri, ma va mi sedio, ba imbala nani. To, meze mi kobri. Tinabele.